Конкуруюци за участвованє у тим проєкту, представнїки школи потолковали же то єдина школа на швеце у хторей порядна настава на руским язику на штредньошколским ґимназийским уровню и школа Петро Кузмяк єдина зоз Сербиї вибрана за участвованє у тим проєкту. Думам же су барз сиґурни, думам же маю самодовирия, же добри школяре вибрани, професорка исто зоз нїма, кед нам дали звит цо шицко поробели, я думам же су порихтани и я им жадам шицко найлєпше, щешлїво и най ше фино и препровадза у Бриселу. Керестурску школу у Бриселу у тим проєкту представяю тройо школяре: Дорис Бучко з трецей класи руского оддзелєня ґимназиї, Ґавра Алексич зоз штвартей класи сербского оддзелєня ґимназиї и Вукашин Делич з трецей класи напряму туристични технїчар, а провадзи их професорка анґлийского язика Лїляна Фина. Проєкт з тему Европска уния будучносци ше реализує од 30. по 31. марец у Бриселу, а циль му уключиц младих до поняцох и проблемох з котрима ше занїма Европска уния.